Arkane añárar dhaker guzori guzori, naloi zogoi toratori, ar nogorí odiri, ar nogorí. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala cúrut Allah pakor cúkuriya. Yar bade mor zeduggún Rohingya musolman añárar dec Arkan lóti cúru gorí zeddúr mazé añára ehón foijjonto así, ki hálotor uore añárar dec añára banai fariyum, siyasot yián Allaye añárare golai de. Mui óiyum de onorár fua, onorár zat, mor nam óilde Nurul Hok, Mundur Háwar Bil. Mui aziya mor zator muúntu kissú hotá loiyaré házir óiyum, ze hotár zoriya onorár dilor mazé toklif faiyé de óile, onorá maf gorí diba, toklif no aiyón sa, añára musolman óiye de óile, Rohingya óiye de óile, toklif anonor hon oizaganor uore onorá toklif faiba de yián mui kissú buzí no farír. Tobe onoráttu mui maf sómot de yián, uggúa musolman hásiyotor uore, uggúa musolmanor fua hísafe, Rohingyar fua hísafe kissú golot solot ói zagói insánottún, hé hálotor uore onoráttu maf sómot de. Mui aziya hotágan hoitó sómot de ki hotá en óile, añára zeduggún duniyair mazé Rohingya buli hoiyaró, insán buli hoiyaró añára así, ar duniyair mazé zetuán dec ókkol asé, e dec iínor mazé beggúne hanore wá gorí diyaró, sokóre dhoóñr dhoóñr gorí diyaró saái accíl, zennán añárár bisar ekkán zennán ICJ-r kuçor mazé uiththé, yiánor mazé ki faisala der, ar zubanottún ki neeler. Eçé zubanottún endilla endilla neeli giyói de, zendilla duniyaiye beggúne hagosor mazé lekíye de, ICJ-r kuçor zibá joj asé, ibá e foijjonto lekíye de, zibá añára uggúa Rohingya, añáráttu uggúa difens gorói asé, zibá Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyaró, añára zibá holizar mazé lakí. Yián hotá hoitó sómot de kiyólla, añára zodi sóiyi Rohingya, sóiyi musolman óiye de óile, beggúnor dilor mazé ibá táka foribó. Dekót de ibá. Ibá óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Hone hoiyé, zibá Bormar hókumotor, zibá militarir sáat doiya Aung San Suu Kyi. Ibáye duniyaire fúnai diyé ICJ-r kuçor muúntun añáráttu uggúa difens goróiya agiyé de yián. Duniyaiye hoiyé de ki, ICJ-r kuçor mazé hoiyé de ki, ói Rohingyar koumor bútottu uggúa ódde difens goróiya asé, yián hoiyé, lekíye. Aziya ibáre nazayesor fuain hodúne nizor napak zubanottún pak maincór kissú hotábattára hoór. Ze hotá mui aintó nosómar, fotógan onorá dekór. Onorá yiánor uore ki buzór? Yiánor uore onorá fúniyaró ítarar nosól hottún aiccé, ítarar zat ki, ítarar gujja ki, yián tuai soónnan beci zoruri. Duniyaiye mani loiyé de, añára uggúa Rohingya buli hoi, Rohingyar bútore uggúa asé de difens goríya, ICJ-r kuçor mazé hoiyaró, ARSA Al-Yakin zibá añáráttun asé, Arkan Rohingya Salvation Army, añára zibá holizar mazé rakí hár hálotot, hár hálotor mazé añára holizar mazé asé. Añára eçé eri, yián manúic cúdune zubanottú fedara fedara hotá ókkol hoór. Ítarar napak zubanottú neela de neela, iín de Kiristan. Kiristanor fuain óibo. Zodi gimfitta ola pak maincór fuain óiye de óile, musolmanor fuain óiye de, híyan de mui de dilot no goróm. ARSA Al-Yakinoré galali goron mani ki, musolmanor bútottún no óiba. Tóile Kiristanor bútore, zin Rohingyar bútore hodún Kiristan ói giyé hoór, inor zat óibo. Ar ekkán hotá, inor nazayes fuain óibo, nazayes fuain óiye de ki karóne? Zennán neká sára zena goijjé de fuain óibo. Ar añára Rohingya zeduggún así, beggúne ki hálotor uore bafir, enne endilla fuain ine aittó lobbór kalla, endilla añárar zator bútore, endilla fosad kalla gola di farer? Ar añára beggúne sokóre dhoóñr dhoóñr gorí sai, hanoré wá gorí di fúni, nizam mari kalla táki así? Añára kissú gorí kalla no farir? Añára Arkan kalla loi no farir? Añára Arkanor mazé no kalla zair goi? Duniyai ruzu kalla sai táki añára, duniyai loi dibo. Duniyai añárar loi dibo né ki? Bormar militari añáráre rep goijjé, zena goijjé, bade añáráre zulum goijjé, añáráre furai diyé, Borma mosjid modorosa zalai de félaiye, zulum goijjé de héndilla hé torikaloi, ar oinno uggúa koume zulum hé torikaloi no fa, oinno uggúa koume hé torikaloi zulum gorí no tore, zulum gorí no fare, siyasot hín no accíl Bormar hókumotor mazé, Bormar hókumote ziín goijjíl. Añárar zator bútore yó Bormar hókumotor sát faida óite kilé ódde zatoré zulum goré. Tóile Bormar hókumotor fúañti meli zettór mazé zulúm goré, añára zator bútottún zin Rohingya gura hoiyóre asé, iíne yó añáráre zulúm goré dé óite gile, tóile añára kamiyabi hon hálotor uore óiyum? Ar añára náki bel uçér golér, añára masum baiccá accílam dé ottót, añárar zin yar agottún 70-80 bosóror age mori giyói, itará hoiyé dé, añárar nosóle añárar bisar goríbou, añárar muúmikká ki goríbou? Arkan hían añárar nosóle, hámaka Arkan hían azadi goríbou. Añárar zetukkún zulúm goijjé, iínor bodola loibóu. Azi añára bodola loinné? Añára dé bodola loibar tói dec eriyaré bedecót aigílam boi. Siyasotor mazé ki accíl, buzí dé nofarír. Tóile añára zeduggún Rohingya así, añárattún iínoré ki hálotor uore tiyai goráiyum, yián onoráre mui aros gorómor, añára zibá eçé lakí hámica, ibáre galali gorí nofaríbou. Zodi goré dé óite gile ítararé ki sáza dibálla toiyar asó? Ki, ítarar ki sáza dibálla toiyar asó? Ítarar maa baf hon, hon no, ítarar ki hálotor uore solér? Yián añára, incá Allah, yiánor uore hámaka saiyum gorí umid gorómor. Allaye añára zeduggún Rohingya musolman así, beggúnoré buzíyaró duniyaittú zaibálla toufik dan gorouk. Yián hoibálla aiccám hás gorí, kissú golti sulti nobuzíba, golti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.